Nøngmaqí kà tiqchv̀ng nøngmaqí yv̀nglv́m wàí. Dèní yv̀nglv́m chv̀ng nø articles yv́ng kèní di chv̀ng svng nøngmaqí kàdí rvgaq lv́m ràe. Wa lòng svng rá nøngmaqí maq yv̀nglv́m wàí. U yv́ng gø di, a yv́ng gø di, nøngmaqí kà yv́ng zá lv́m maq gø kvt nøngmaqí shàì we v̄le. Mvrà yv́ng zá ngì we v̄le. Íwe dèní nøngmaqí rvgaq mvsvng bøngà kàdí yv́ng zá ngòe wa lòng svng tuq wàcè shìnlv́m íe. Di yachv̀ng yv́ng nø dø wa nø gønge, yv́ng nø di wa nø gønge. The old man yv́ng o, old wa yv́ng nø angmaqí pà ngò rvtnø dø gøng we íe. Dvgái ji we yv́ng nø í rvtnø dvgái wa chv̀ng yv́ng nø dø di we íe. Nøngmaqí shø̀n dèke kapà chv̀ngí pà ngò yv́ng nø kàdø dvgøngshì ràe wa lòng svng dø nøngmaqí mvsø̀nglv́m wàí. Dø mø̀í nø di wa lòng svng nøngmaqí nø kàdí rvgaq lá ngò ma wa nìnø nøngmaqí dvrè tiq lòng shø̀n dèk dvgaq mì. Vsvng tiq gø tvrà mø̀í kèní nø dvrè tiq lòng tvrà nøngmaqí shø̀n dèk dvgaq mì. Táò gøí kà lòng svng wae wa nø shá bǿò we tiq lòng nøngmaqí shø̀n dèk dvgaq mì. Di wa chv̀ng nø zv́ng rà we í dá rì. Chvk dèí gø èsháò nø kà lòng we lòng tuq wa angpóng vl we nìgø we lòng wa nø nøngmaqí yadø tuq wa shø̀n mvyǿì we we lòng shø̀n daqì ke nøngmaqí yachv̀ng di wa chv̀ng svng nøngmaqí lv́m rà we íe. Í nø kàsvng ní shø̀n yǿ yv̀nglv́m wàí. My sister has two computers, a PC and a laptop. The PC is quite old, but the laptop is brand new. Dèngø nøngmaqí shø̀n dèk dvgaq mì. Vnvm mèyv́ngø bø̀dà ní chv̀ng v̄le. Wechv̀ng ní svng táò gø mvshaò kapà íwe mvshaò. Íwe dèí shø̀n ò rvtnø shá bǿà. Bø̀dà ní chv̀ng v̄le wa nø shá bǿà. Kapà nvng kapà íe. Nìnø desktop tiqchv̀ng nvng computer tiqchv̀ng íe wa ò shá bǿà. Wechv̀ng ní angí shá bǿà we wechv̀ng ní svng vrá té wa nøngmaqí shø̀n lv́m í daqe. The PC, PC wechv̀ng kapà bø̀n ne. Kapà í we shø̀n lv́m. Weng daqe, the PC is quite old, but the laptop is brand new. Laptop chv̀ng nvng shv́r íe. Weyv́ngø tuq wa vdè shø̀n mvyǿ we we lòng svng shø̀n dèk dvgaq mì. Táò gøí gø shá bǿà kapà í we shø̀n we. PC í we, laptop í we shø̀n we. We lòng svng nøngmaqí vrá tøptøp wa we lòng kapà bø̀n we shø̀n dèk dvgaq mì. Yayv́ngø dø wa chv̀ng nø lv́m rà we í dá rì. Where's the money I lent you last week? Yayv́ngø di wa chv̀ng kang lang we wa nì. Kø̀msùng, kø̀msùng we lòng nø ngàí nà svng koyvp mà we kø̀msùng we lòng. Kàlà, Rvbvng koyvp mà kø̀msùng lòng kàlà. Wa dø í rì shø̀n dèk dvgaq mì nøngmaq Rvwàng kà daq nø di nø mà we nìgø English kà yv́ng nø di we dø. Weyv́ngø where is the money I lent you last week? Yadø í rvgaq kø̀msùng we lòng. Dèí koyvp mà we kø̀msùng we lòng. Ang yv́ng dvgá we kø̀msùng dvgá gø í koyvp lòng. We lòng mø̀í, we lòng svng shø̀n we mø̀í. Ngàí koyvp mà lòng. Kø̀msùng. We lòng svng shø̀n we íe. Dvgvp Rvwàng tiq gø, nvng tiq gø yv́ng kí kø̀msùng koyshì ang wa. Í we mvzíò. Tiq ni tuq taq kø̀msùng koyò gø nø røtshì ráì wa. Vl angà kø̀msùng adø røtshì ráì wa. Gø koyshì aq gø kàdø tanshì ma wa nìnø. Shvlashì daqkè wa zílv́m íe. Wa nø shø̀n mvyǿ we. Mìn kay. Laq dè maq be mìn. Shø̀n mvyǿ we nø. Dèí koyò we we lòng. We lòng svng shø̀n dèk dvgaq mì. We lòng kapà íe wa lòng svng shø̀n dèk dvgaq mì. We lòng svng nøngmaqí di wa chv̀ng we yv́ng nøngmaqí zv́ng rà we íe. Wa lòng svng shø̀n mvyǿ we íe. Yashì nø. Can you open the door? Pv́ngkà ètà nø. Pv́ngkà we lòng, we pv́ngkà yv́ng a gø shashaq íe. Kà lòng svng wa í wa lòng shashaq íe. Can you open a door? Wa nø shø̀n mvrà. Nøngmaqí nø Rvwàng kà daq nø kapà pvtiq shvlv́m gø ma. Pv́ngkà taq nø wa gø nø íe. Í we English kà yv́ng nø we ong, wedø í rì shø̀n daq dvgaq mì. Can you open the door? Tuq wa shø̀n mvyǿ we we lòng svng shø̀n daq dvgaq mì. Di chv̀ng lv́ngshì we íe. Di chv̀ng lv́ng dá rà we íe. Wa lòng gø nø mvrà mvsø̀ mì. I plant a tree in my garden last year. The tree has now grown big. Yayv́ng kapà shø̀n mvyǿ ma, kapà lòng svng tvnø mvyǿ ma wa nìnø. Angmaq wvng yv́ngø dvgá we shø̀ngtø̀ng gø gvzà yonàí. Vzv̀ng nǿng kaq nò rì, dènǿng kaq nò rì, gvzà yonàí. Í we yv́ngø shø̀n mvyǿ we nø svnǿng kvt yv̀ngà we shø̀ngtø̀ng we gùng. Ngàí svnǿng shø̀ngtø̀ng tiq gùng kvt yv̀ngà. Ngàí svnǿng shø̀ngtø̀ng tiq tø̀ng kvt yv̀ngà. Wetø̀ng nø gvzà téyá mì. Wedø í daqkè. Kvt yv̀ngà we shø̀ngtø̀ng tiq tø̀ng kvt yv̀ngà we lòng shá bǿà. Wetø̀ng tvrà, wetø̀ng téyá mì we tvrà shø̀n daqò ke. Dvgá tø̀ng mø̀í, wetø̀ng téyá mì we tvrà shø̀n ò yv́ngø dø wa chv̀ng lá ngò we. Ye. Gvdø shìnv́m gø gvzà vle, lv́ng rà rvgaq vle, lv́ng rà rvgaq vle, vdí rvgaq gø, werì gø nvmaqí vjá ngì nø hoqì nø nvmaqí cv̀ntuq gvcv̀n shìlaq lú nì. Rá nø mònggàn taq, tiqdòng wa vl we, nv̀m dø í rì, shvlá dø í rì, muqlàng dø í rì, dvgá mònggàn taq tiqdòng wa vl we, tiqdòng svng nvmaqí shvlè dvgaq mí gø, dì wa chv̀ng, dø wa chv̀ng. Gvdø angmaq ang gúshaq nø sing dø, vlé nø nvmaqí lv́ng shìlaqe, wa lv́ng svng vshø̀m yønge, shvngbe svng pàmvrá.